Bapak ke bunda. Ya Allah, keras sekali mi apina kodong. Tinggi lagi, ki lagi. Ih, keras ki apina, teh. Deh, keras ki, deh, ya Allah, itu ke sini-ke sini mi. Dia nikira ka. Tabe dulu sayang, bantu share ki dulu ke Makassar Info, ndak bisa ka masuk. Ndak ada pi kodong pemadam ini, baru tidak kutau ki juga nomornya. Lokasinya di sini, di Galangan Kapal, di dekat SMP 37. Tabe dulu kodong yang tau ini sayang, bantu share ki dulu ke Makassar Info, ka tidak ada pi pemadam masuk ini. Baru dekat sekali mi, besar sekali apinya ini, minta tolong dulu, di. Yang tau nomornya ini, pemadam kebakaran sayang. Minta tolong dulu. Di ini sayang, Galangan Kapal belakang, dekat SMP 37. Di Galangan Kapal belakang, keras sekali apinya ini, nah. Galangan Kapal belakang, SMP 37, dari tadi mi ini sayang kebakaran, cuman tidak kutau ki kodong nomornya anu, apa lagi, pemadam, tidak kutau ki. Jadi bantu ki dulu yang tau nomornya sayang. Iye, sabar, iye sayangku, minta tolong sekali kodong, ka tidak ada pi pemadam masuk. Dingin ma saya ini. Dekat sekali mi, ya Allah, kerasna apina kodong. Dalam 1 bulan toh, di sini tiga kali mi terjadi kebakaran daerah sini. Baru saling berdekatan ji. Di mana? Di sini sayang, Galangan Kapal belakang, SMP 37, di. Di Galangan Kapal belakang sayang, SMP 37 kodong, dari tadi mi ini, tapi belum pi ada pemadam. Tidak tau ka juga kodong nomornya, mau ka masuk di Makassar Info, tidak bisa ka. Keras sekali ni apinya, nah, minta tolong dulu, teh, ke sini mi apinya, deh, ya Allah. Ke sini-sini mi, deh, kodong, keras sekali apinya. Ke sini mi apinya. Tinggal ini gudang yang ini. Tinggal gudang yang ini ki. Deh, minta tolong sekali sayang yang tau ini. Nah, nomor, apa lagi, pemadam. Alamatnya di sini, di Galangan Kapal sayang, SMP 37. Minta tolong sekali, kita telepon dulu kodong, minta bantuan ta ini. Tidak ada kutau kodong nomor pemadam. Mau ka masuk di Makassar Info, tapi ndak bisa ka. Iye, sudah meluncur mi, Bunda. Iya, makasih banyak sayang. Yeni Kimran, terima kasih. Di Galangan Kapal sayangku. Di Galangan Kapal. Ndak lama mi lagi mati mi lampu ini. Di Galangan Kapal sayang, tambah keras ki apinya kodong. Dekat sekali mi dari rumah. Iya sayangku, terima kasih banyak. Saya ji kodong mau bagi, mau masuk di Makassar Info, na tidak bisa ka. Jadi minta tolong sama kita, tolong ki dulu. Lokasinya di Galangan Kapal sayang, nah. Di Galangan Kapal. Minta tolong dulu kodong. Dekat sekali mi. Baru dari tadi pi ini menyala api, baru tidak ini ki, ndak ada pemadam masuk. Deh, nekkerekku saya, deh, dekat sekali mi. Telepon sai pemadam kebakaran, pun harus nomor orang. Ini mami gudanga yang ini. Tena pa, tena pa, tena pa. Di dekat gudanga sayang Mei. Gudanga mami yang simbangi di sini. Gudanga mami. Tengah-tengah, nah. Dekat sekali mi dari rumah. Sudah saya masuk ke Makassar Info. Iya sayang, makasih banyak, nah. Tolong ki dulu kodong, bagikan ki. Karena dari tadi mi ini, hampir setengah jam mi lebih kebakarannya. Baru tidak ada pi pemadam. Mau ka telepon ndak ada juga kutau kodong, jadi minta tolong dulu, di. Lokasinya di Galangan Kapal belakang. Galangan Kapal belakang sayang, dekat SMP 37. Dari tadi mi ini kodong, mau ka telepon tidak ada kutau. Jadi minta tolong dulu kodong, di. Ya Allah, kerasnya, keras sekali sayang, keras sekali. Bahkan sampai ke sini mi hawa panasnya. Bukan di Capoa? Bukan ji sayang. Cocok mi, mungkin mi satu arah mi ini. Tapi pasnya gudang ini sayang, samping gudang ki, SMP 37. Minta tolong dulu kodong yang tau anu, nomor pemadam, di. Kita hubungi dulu. Ke sana pemadamnya. Oh iya sayang, makasih banyak sayang, terima kasih banyak. Lokasinya di Galangan Kapal belakang. Lokasinya di Galangan Kapal belakang, sampai sini mi hawa panasnya, deh, ya Allah, keras sekali. Tidak ada pi kodong pemadam. Ini mami gudang ini, yang ini sayang, itu. Lihat maki, ini yang besar ini gudang. Rumahku di depan situ kodong. Rumahku ini depan situ. Ini gudang ini, ini yang tinggi ini gudang. Jadi sisa ini gudang yang anu ki, yang halangi, yang batasi. Lewat dari situ ke sini mi lagi, menyeberang mi apinya kodong. Ya Allah. Jadi bantu share ki sayang, nah, siapa tau kodong ada yang baik hati bisa teleponkan ini pemadam. Sampai sekarang. Di kotanya Makassar kah? Iya sayang, di kota Makassar, Galangan Kapal. Ih, besarnya, ya Allah. Sini nah, maksudnya sayang? Oh, ditag ki teman ta. Ini di Capoa ini sayang. Pas dekat SMP 37 ini nah. Pas dekat SMP 37 di Capoa. Pas dekat SMP 37. Dekat SMP 37, Kakak Haji. Kakak Imelda, itu ada mi pemadam. Terima kasih sayang nah, ada mi pemadam. Semoga kodong cepat padam apinya. Di dekat SMP 37, Kak, Capoa. Galangan Kapal belakang. Dekat SMP 37. Ada mi pemadam, ada mi. Masalahnya juga lorong ini masuk. Susah sekali, apinya ke sini mi, sisa ini gudanga kodong yang ini ki. Yang jadi halang, jadi kalau ke situ mi di gudang, otomatis menyeberang mi ke sini. Rumahku ini di depan kodong. Di Capoa sayang, di Capoa. SMP 37. Ih, dekat sekali mi dari gudang, weh, ini teh. Lihat meko apina. Astaga, ya Allah. Astaga, di mana ni? Di SMP 37 sayangku, Galangan Kapal di Capoa. Untuk lebih jelasnya di Capoa, di Capoa sayang, Nova Taufik, Galangan Kapal. Deh, astaga kodong, iye, tiga kali mi ini terjadi begini nah, dekat-dekat di sini terus ji. Yang dulunya kan di Pannampu, ini di Capoa lagi. Astaga, ya Allah, dekat sekali mi rumahku kodong depan situ. Jadi kalau dekat mi dari itu dan lewati mi gudang, menyeberang mi apinya ke sini. Gudang itu yang besar itu sana. Jadi terima kasih sayang, kumatikan mi dulu live-ku, nah. Terima kasih karena ada mi ini kulihat, kudengar pemadamnya. Terima kasih banyak yang sudah bagikan. Terima kasih banyak sayang. Semoga cepat padam apinya.